Be, be, besila. Nzila ndimba de kafwana ne ntema kafwana na ye nyanga. Be, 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 besila. Be, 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 besila. Makwanya. Ndimba de katome na ntema fwana na ye nyanga. Ye nyanga. Nzila ndimba de katome ne ntema fwana na ye nyanga. Be, be, besila. Be, be, besila. Be, be, besila. Nzila ndimba de kafwana ne ntema kafwana na ye nyanga. Be, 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 besila. Be. Sélection. Victoire. Lunangini, lunangini, lunangini diaka. Yeno wonsono wana Kongo, mu nza ya mvimba kuna lwina. Kongo, kuna Afrika, kuna Amerika, kuna Europa, konso kuna lwina. Yeno wana Kongo, lunangini, lunangini kikilu, tuluvene kiambote, kiambote, kiambote kikilu. O Nzambi kakumama, o Nzambi kakala yeto, o Nzambi katusakumuna, o Nzambi katuvana e ngangu, o Nzambi katuvana e ngolo, mpasi vo o yeto twatoma vova, twatoma mokena muna nkati kia Kikongo Talk Show. Avo tuvovele Kikongo Talk Show, muna nkati kia Kikongo Talk Show. Avo tuvovele Kikongo Talk Show, muna Twina vava, twina vava, tuvutukidi diaka. Mpangi ame André, una kungwe? Twina vava, twina vava, tuvutukidi diaka. Mpangi ame André, una kungwe? Ingeta, ngina kugwe nsang'ame. Yinga, kansi tumwene vo e telefoni, e teknolojia, ke itavanga kikilu e salu kiandi ko, i mu diambu diodio, problema kete kete ya tekniku twina yau. Kansi, avo wantu awonsono bena kungwa, bavane like mosi, ba yamona vo bena kungwa, bena toma gwa kikilu. Kansi, avo wantu awonsono bena kungwa, O mono kwaku ngeta kugwa kiki. ba yamona vo bena kungwa, bena toma gwa kikilu. Omono ngina kugwa. Owau, twizidi diaka, ya nsikila diaka, twizidi diaka. Omono i Joana de Freitas, ngizidi muna Kikongo Talk Show. Twizidi iluvene kikilu kiambote yeno awonsono wana Kongo. Konso kuna lwina, e nza ya mvimba, iluvene kikilu kiambote, kiambote, kiambote. Lwakala kikilu kiambote, o Nzambi kalusakumuna, o Nzambi kaluvane ngolo, o Nzambi kaluvane ngangu. Lwakala kikilu kiambote, o Nzambi kalusakumuna, o Nzambi kaluvane ngolo, o Nzambi kaluvane ngangu. Ndikwa kikita. Ma nki kitavanga kuvo, keta luta ku. Nsangana. E micro miaku miazenga mi. E micro kiazenguka ko. Luna kungwa wau e? Igwidi wau, kansi vo yansikidi ovo, ve kuma kitakala kuvo. Ekini, katuka kitakatuka. Kize kwe kuma. Ok. Kize kutuko, kansi wau luna kungwa e? Yi, ngita kugwa kiki. Ok. Savo, o Satana diodio kazolele ko yeto twavova, savo, si twankinga. Luna kungwa wau e? Ingeta, ngina kugwa kiki. Ah, matondo kikilu, matondo. Dodokolo kikilu, dodokolo, dodokolo. Ayo, mpangi ame, Maria Masamba. Lumwene kadi me, omono ngizidi mvongele muna kunda kia mpangi ame Maria Masamba. Owau oma onsono, keveta kwenda kikilu mambote ko. Mpangi ame Maria Masamba, ofeti vutuka muna kunda kiaku. Ofeti vutuka muna kunda kiaku, ofeti vutuka vana nsanda. Savo, una luta mona, omono i Joana de Freitas, una tumonanga vana nsanda, o mpangi eto Maria Masamba, yandi ovovanga, ovananga o mambu, omokenanga vana nsanda. Savo oyandi owunu kena vo ko, omono ngizidi mpasi vo ke tulendi yambula e sanda dieto diakala kaka wau ko, i mu diambu diodio mbanzidi vo, yambula twiza mokena, mu kuma kia Kikongo kieto twavana e nsangu, muna ndinga eto a Kikongo. Mpangi ame Maria Masamba, ofeti vutuka, o nge kulendi kwenda diaka vacances ko. Kunda kiaku kina kuvingila. Tutondele, tutondele kikilu kwa yeno awonsono wana Kongo, kwa yeno awonsono lwita tala e live yayi, tutondele kikilu, tuluvene kikilu kiambote kuna lwina, o Nzambi kakumama, o Nzambi kakala yeno, o Nzambi kakala kwa yeno awonso, kwa yeto awonsono. Omono kina mono mosi ko, ngina yo mpangi ame, André da Silva, twina vava, savo omono ngina vava, savo muna sanda, kilendi kala mono mosi ko, i diambu vo, o mpangi ame, André da Silva, una vava, twakala vo, twamokena muna ndinga eto ya Kikongo, twamokena muna ndinga za nkulu zeto, twamokena muna ndinga kise, avo twina kwiza, twamokena muna ndinga, twavovelanga e Kikongo, mpasi vo e ndinga eto a Kikongo, kienda kuna ntwala. Ai, e kuma kadi ko. Kadi mamo mo. I mu diambu diodio luna kungwa. Lutuloloka, lutuloloka. Mana Joana, desliga o teu YouTube. Mana Joana, desliga o YouTube. Não está ligado. Não tem mesmo nada ligado aqui em casa. Nada. Mas o live já estava indo bem, tipo. Pois. Sim, voltou. Agora voltou, né? E mpangi zame, savo i una kikilu e live ya unu, savo mpasi kwandi e tecnologia, e mambu ma mindele, savo mpasi kwandi kikilu. O yeto si twavutuka muna kinkulu zeto, twavovela kinkulu zeto, kadi o mambu ma bevovelanga una bamokenanga e kinkulu zeto, ke bakala yo mambu mama. O wau ye telefone, avo wele kadi e telefone, itakukidi e telefone savo, mambu twina mau ma tecnologia. Savo dodokolo, dodokolo kikilu, dodokolo, twina vava, twavovela kikilu muna ndinga eto a Kikongo, twamwanga e nsangu muna ndinga eto a Kikongo. Mpangi ame André, o mono kiese ngina kiau mu diambu vo ngeye una vava, una mona kadi o mambu ngita mona kwaku, savo mono kiese ngina kiau, kina mono mosi ko. O ngeye mpe una vava. Umvovesa, onangini mpangi André? Ingeta, ndangini nsanga ame Joana de Freitas, ngina diaka e kiese mpe o mono muna kala o vava lokola kiaki mpasi tuna mokena diaka muna ndinga eto ya Kikongo. I unu diaka nanga kilumbu kia ntanu, si ngina o vava muna mokena kaka muna ndinga eto ya Kikongo. Ngiangalele diaka na kuna kwa tata Mpanzu, yo manu Daniel bambokelese, mpasi twiza vatuza mokena kaka muna ndinga eto Kikongo. Ntondele. O nge mpe una nanga mbe? O mono mpe ndangini kikilu, o Nzambi una sala, o Nzambi una sakumuna, o Nzambi una vana e ngolo. Matondo mavutukanga kaka kwa yandi Nzambi, mpasi vo yandi kaka ukutuvananga e ngolo, yandi ukutuvananga mawonsono. Una ovovele o ngeye lumbu kia tanu una vava, savo o ngeye u mwana nzo. Inge. U mwana nzo, wantu ayingi bazeye, wantu ayingi bamona kala savo u mwana nzo. Kansi o wantu ankaka mpe beta kota wau, o wantu ampa ke bazeko, ke bazeko o nge u nani, akweyi okalanga, akweyi, savo ozolele vova kikilu wavovesa kwa wantu yoyo ampa ke bazeko, wavova vo akweyi ofonganga, akweyi wafonga kuna Kongo, o luvila lwaku lweyi, olenda vova kwa wantu ankaka batoma kuzaya. Ingeta, ntondele diaka nsanga muna kumvana o mvovo. O muna nsidi wau i nkumbu ame André da Silva Wabantu. Muna Mbanza Kongo yawutukila, kuna Vunda dia Nsaku yawutukila. O papa ame nkwa Nkondo vana ndambu a Mbelenge kuna vata dia Silivangi. O Nkondo ina ya kafu-kafu yakalanga kuna ndambu a Mbanza Mbamba wazayakana. O mama ame nkwa Mboyambo. O papa ame kuna kise kiandi nkwa Miala mia Nzinga. Kuna ndambu a ngudi andi nkwa, nani ovo, Ne Nsaku. O mama ame kuna kise kiandi Tulante. Kuna kise kiandi Nsaku yo Sengele. I dina vo muna Mbanza Kongo yawutukila, i mono yasansukila mpe fioti kansi kolo yakatuka mu kikilu. Kolo, okwaku France nzingilanga, mvu 20 si ngina okwaku, kansi e Kikongo kieto kiavilakana kioko, ngina kiau kaka nanga, yeno mosi datoma kiokio, kia kilikili kia nkunzu nse, i dina vo kiese kiayingi kikilu nkalanga kiau vo ngiza, vava mbokeleso mpasi tuna mokena muna ndinga eto ya Kikongo. Kiese kikilu muna wa kikilu savo, u mwana belo? U mwana belo, kiese kikilu una twita vovela vo, e kise kieto, e kingudi kieto, yeto awonsono Akongo, twawana se dimosi, yeto awonsono Akongo, avo tutadidi kikilu o luvila lweto, yeto awonsono kikilu twakangana, una bavovelanga vo, Akongo yau, sompana besompananga, primo e primo besompananga. Mu diambu vo yeto o luvila lweto lwawonsono, savo yeto awonsono Akongo, i gitu avo wele tala kikilu konso kuna okwenda, si wamona kikilu, e kigitu, o luvila, savo kumosi kaka ikwendanga. Savo kiese kikilu muna mona kikilu mwana belo, una vava twina mokena muna ndinga eto a Kikongo. Owau, una ovovele, o yeto tu Akongo, savo, avo tu Akongo yeto twina ye faso ankulu zeto batusansilanga. Nagwambe, avo ngiuvwidi wau, olenda kutuvovesa, wakalanga mwana kete, e kileke kiaku, aweyi basansilwanga, wasansilwa. E kileke kiaku kwa ngudi aku yo se diaku, savo lusansu lwaku, aweyi lwakala. O, ntondele diaka muna kungiuvula kina yeto Akongo, una twasansukila, o mono muna lusansu lwame nanga feti vova ntete muna luzitu. O luzitu o mono muntu, vo una mokena yo muntu nanga o Nkongo awonso, ake mokenanga o muntu nanga ofeti wamona nswaswani mu diambu Nkongo awonso, nkwa luzitu. Muna kolo kutu, o mono mpangi ame nduna yalanda kakalanga vo kavene e mavimpi kuna kwa mama kafeti kuluka, okulukidi tete, okulukidi o koko, parce que vananga okulwidi o ntu ovene mavimpi. Vo kuvangidi ko vo lweke una wakala kwa wantu, bom dia, o ngwa nga oyuvwilu, bom dia o nani, o ngwaku. Utamuni? Donc, muna lusansu mono luna yabaka, okiyuvulanga o muntu mavimpi, ofeti vana e mavimpi kuna kwa mbuta, vo mbuta, una mpe mpila ni kumvana e mbote, o muntu mpila nani, e ntela mosi mpe, ofeti kumvana e mbote, nesa kuvovesa, oye, Joana, una kiambote. Oye, mama, una kiambote, kansi o unu kiaki, tuna mona ko, e mambu masoba mena. Una vova vo, o mono lusansu yabaka, luzitu. Yo luzitu, kansi vena mpe e lekwa kina kia tuvana, kia mvanga mono yakala wau ngina, muna lusansu lwame, muna muna nani ovo, nki kutu ovo kibokelelwanga. Takalanga kuvo muna proverbe kibokelelwa, ndoloka kutu muna Kikongo. Muna ingana, muna ingana, i muna twasansukila. Mu diambu e ingana ikalanga o unu kiaki e zingu tazingila kwaku Mputu. Muna ingana ina e nkulu zeto, e mama wame muna kampovesanga, ye mpangi zame, i mena twamona kwaku tuna, tunazingila muna lumbu ye lumbu. I dina vo o lusansu mono yasansukila kikilu muna ingana kikilu yasansukila. Vo ovangidi mpe diambu, mpamene vovesulwa kikilu mu diambu dia nki, diambu ovangidi. I dina vo o lusansu mono yabaka kuna kwa mama ame, luzitu, muna ingana, ina impangidi e kimuntu ngina o mu lumbu kia unu. Namweni. Una ovovele kikilu luzitu. Avo tuwidi kikilu e nkumbu a luzitu, savo i lekwa kikilu kia ngolo, ina yo ampa a nkulu zeto batusansila, i kultura eto kikilu, i buka kieto kikilu kia Kongo, duso luzitu, lina vanga kikilu vo e buka kieto kia Kongo, luzitu. Avo tumwene kikilu, o yeto twasansuka muna mvu yoyo, 80, 70, savo muna luzitu kikilu twasansuka, muna onge wasansuka kuna Mbanza Kongo, mono kuna Mbanza Kongo yakala, tuzeye yeto awonsono una twasansukila yo luzitu. O yeto twasansuka savo, o ngudi ya nkundi aku, ofeti kumbokela ngudi. O mpangi ya nkundi aku, ofeti kumbokela mpangi. Savo, luzitu lolo ke luzitu kaka ko o ngudi aku yo se diaku ofeti kala yau luzitu, kansi ofeti kala mpe yo luzitu mpe kwa ngudi zankaka mpe. I una mpe batu. Avo mwene wau muna lusansu lwa unu kiaki. Avo tadidi yo lusansu muna tempo yayina o yeto twakalanga, ye lusansu lolo lwa unu kiaki, avo tuvovele muna luzitu. Nkia diambu ke olenda vovela muna lusansu lwa unu, nkia diambu disobele muna vova vo muna lusansu, muna vovela o luzitu? Olenda kutuvovesa. Ntondele diaka nanga diambu diodio ovovele kikilu diambu dia mfunu mfunu, muna kati kwa yeto wantu tuzingilanga yeto Akongo kwaku Mputu kiakala kutu kuna mu diambu o unu, e lumbu kiaki tavovela luzingu lwa kwaku Mputu. Wau, tulensa mona nanga yeto Akongo tuzingilanga, e nswaswani ina vo una yeto twasansukila yo unu kiaki. Muna kolo, o yeto kina twasansuka, o se diaku akavangidi diambu, akavovese diambu. Nanga kulensa kala ko kikilu ye ntangwa, ina kutu lensa kumvutulwila ko. O ngudi akavovese diambu, owilu. Kansi, o unu kiaki, tunamona kuvo, o mwana umvovese diambu, yandi mpe bakidi mpe mvutu, ovene. O unu kiaki, o ngudi aku anleke akavovese diambu, dina kutu kayangalele ko kuvo diambu dia faute ovangidi, diambu diambi ovangidi, ake vupakita vampasi kavane malongi, onete o nkanu. I dina vo o unu kiaki, nanga, o lusansu luna takala lwau yeto, luna o yeto tuna lwau kwaku, O mpangi ame André da Silva okatukidi muna live, i una twita vovela vo e tecnologia yayi, e telefone, e computador, yawonso yayi savo mpasi kwandi, tumwene kadi vo, o mindele, savo lekwa yambote bavanga, o mindele lekwa yambote bavanga, kansi e computador mpe, ina kutusisa kekio. Ovutukidi diaka o mpangi ame André. O ndukavovanga kuvo, o lusansu yeto luna tabaka, kina takala wana kete muna Mbanza Kongo, kuna vata yo lwalu tuna lwau kwaku yeto twina okwaku Mputu, nswaswani yayingi ina. O unu kiaki, o mwana kakavangidi diambu kumvovesanga kutu, ofwemene mu diambu dia nki, kena wayangalala ko, vo sakidi kutu o vova kutu, wele kuna sikola, wele vova kuna kwa nlongi, o nlongi obokele masipai, masipai bezidi, balandidi, i dina vo, o unu kiaki kikilu. E mfwatakani ina vo muna vana o lusansu kikilu luna tasansukila yeto, mpasi twavana lo kuna kwa wana tuna yau, osungula okwaku Mputu kwaku tuzingila. O ngudi anleke kalensa vovesa mwana, kalendi longa mwana a mbunzi andi ko, mu diambu dia nki, ngudi andi anleke, e nswaswani ina vana kala. O yeto muna Kongo nanga kutu e kiprimu ye kiprima kikikalanga ko, prima, na kivovelanga muna Kimputulukezo, lundoloka, o primo yeto mpangi aku, ke vena nswaswani ko, mwana mama aku anleke, mpangi aku, mwana a se diaku anleke, mpangi aku. Wau unu kiaki, e nswaswani zayingi zina muna vana o lusansu luna yeto tasansukila luna tavana kuna kwa nkayi zeto, i dina vo, mpasi kikilu tuna zau. Kizeye ko, nanga, tulensa vanga, nki tulensa sala diaka mpasi twavutuka muna twakadilanga muna kolo, mpasi mpe tunamokenanga yo wana, twabasonganga kuvo, o yeto twa Akongo twina. O mwana se diaku anleke, mpangi aku. O mwana a mama aku anleke, mpangi aku, ke valensa kala e nswaswani ko. I dina vo, ntondele, muna kiuvu kiokio ungiuvwidi, kizeye ko kana yasikidisa kio vo kisikila, e nsangani. E mvovo kwa ngeye mina. I una kikilu, otomene vova, o nzeye vo, o wantu awonsono batomene wa o mambu maku, una lwita mona, o yeto twina vovela o luzingu lwa kwaku Mputu. Savo luzingu una o yeto tukadilanga okwaku Mputu. Una mona vo o yeto Akongo twina kuna Mputu. Sa vo kuna Mputu lusansu lwankaka bena lwau. O yeto mpe kuna twatuka, kuna twawutukila, lusansu mpe lwankaka twina lwau. O wau una ovovele kikilu, sa vo avo o wan'eto ke bena yo lusansu kikilu. Mbote utavana mana yo. Kiambote kikilu, ntondele kikilu, kiambote kikilu, kiambote kwa yeno awonsono. Ntondele mu diambu vo ngeye una vava, ntondele kikilu. Ntondele mpe, mono mpe ntondele. Vova kwaku. Tutondele. Twina vova o luzitu lolo, sa vo mu diambu wana bena kuna Mputu, sa vo avo mbwele vo o lusansu lwa mindele, avo bavaikidi kuna nzo, bena yo lusansu lwa mindele. Avo bezidi kuna nzo, sa vo bena yo lusansu lwa yeto a ndombe, lwa yeto Akongo, o yeto angudi mpe, sa vo e foti yoyo, sa vo yeto angudi ke tutoma sansanga o wan'eto ko, o kiambote wane. Congolês. Mano Congolês, mbote kita vana. Kiambote, kiambote, mano Congolês, kiambote, mono kiese ngina kiau, kala yo yeto, kuvaika ko, kala kikilu yeto, kiese kikilu ngina kiau mu diambu vo yeno lwina vava, lukaya, kaya e vídeo, lukaya. Avo lukotele lukaya e vídeo, ekuma lukayila e vídeo, luna kaya e vídeo mpasi vo o yeto ndinga eto a Kikongo, avo twina vovela, muna Kikongo twavanganga e live yayi, sa vo e ndinga eto a Kikongo kienda vala, sa vo wantu ankaka balongokanga e ndinga eto a Kikongo, bawanga e ndinga eto a Kikongo. Sa vo avo okotele, kaya kikilu e vídeo, kaya. Kiese kikilu tukala kiau, mu diambu vo wantu awonsono mpe bawa e ndinga eto a Kikongo. Tutondele. I una ngita vova, sa vo lusansu lweto, kivovele vo o yeto angudi ke twita toma vanga e salu kieto kia sansa ko, e fu ya mindele, sa vo ina vanga vo o wan'eto ke bavila muna lusansu lweto. Ekuma o wan'eto kuna Mputu bena baka kikilu lusansu lwankaka, kansi ke beta toma landa o lusansu lweto ko? Vingila ntete, mano Daniel Ndombe Silva, mambu kasonekene, kansi kita toma bakisa ko mana kasonekene. Kansi nanga bosi tukwiza muna message mandi. Mbote zaku, e mano Ndombe Silva. Nsang'ame, ntondele diaka, kizoko ke ntomene landa, muna tuka kumbo besanga, e kiuvu ngiuvwidi, nkia mambu mena vo meta vanga kuvo o wan'eto ke balensa landa e lusansu lweto, beta landa e mambu ma mindele, ke wau ko? Inga, ekuma ke beta kutuwila ko balanda o lusansu lweto, bena landa kaka o lusansu lwa mindele, lusansu lwina vo ke lweto ko. Oyi, ke diambu ko. Ntondele kikilu muna ngiuvu zaku, mono mpe feti kuvutulwila muna mvutulu, muna ngindu miame mono muna ngita mona una tuzingilanga okwaku Mputu. O wan'eto o unu kiaki, vo ke tuta lenda kubavana kikilu o lusansu luna o yeto twabaka ko, i ludi kikilu Kikongo kiaku, Mbuta da Silva, Nkundu nse, ntondele, ntondele, ntondele. O yeto, o wan'eto okwaku, vo ke beta landa kikilu o lusansu lweto ko, ekuma? Mu diambu mambu mena okwaku nsi yayi eto twayiza ya Mputu, nsi ya nsiku. Diantete, nsi ya nsiku, dianzole, o muntu vo kalweke vana fulu, olensa kala kuvo, vana zunga kina kezingilanga, olensa kala kuvo kasoba e mpila andi ya zingila. Una kumbakisa? O yeto ke tulendi vidisa, e kadi yeto ke tutoma longa o wan'eto ko. Mavimpi maku, e nani ove musa André Tavares. Mavimpi maku ngeta. I una ko tuka vuvanku vo ke tulensa diambula. O yeto ke tulendi vidisa e kidi dieto ko, tutoma longanga. I una kikilu tufeti toma longanga kikilu o wan'eto. Wau e mambu mena vo i mama, una ngita vutula kuna kwa nsang'ame. E mambu mena vo e nsi zazi twizidi nsi za nsiku. E dianzole, o muntu vo wizidi vana zunga kina kezingilanga, vana kezingilanga, o muntu olensa kala kuvo kavava kasoba muna zingilu kiandi. Una kumbakisa, nsang'ame? Kavava kasoba e zingu kiandi, e nani, e mpila andi ya zingila. I dina vo o yeto amase tulensa vana kweto, yangudi tulensa vana kweto o lusansu lweto kansi mpasi fioti. Mu diambu dia nki? O unu kiaki, o mwana okuta kumvovesanga, o mwana okumvovesanga e diambu. O yandi mana kekwenda longokanga kuna sikola, kelongokanga kuna sikola mankaka. O nge o se okumvovesanga mankaka. I dina vo o mwana kazeye diaka kikilu ko, mana o se keta kumvovesa, mana kafeti, yo ngudi, mana kumvovesa, mana kafeti landa, o mana kele longoka kuna sikola. I dina vo e nsi ya Mputu twayiza, nsi yambote kwandi muna vanga, muna longesa o wana, mpaka otele sikola, kansi mpe tufeti zayanga mpe yeto kuna twatuka, e mambu mafwata keswanga kala kolo. O wantu bafwata kesa mu kinani, okwaku nsi zazi za Mputu twayiza. Una kumbakisa, nsang'ame? I dina vo kuna kwa mundele, o yandi e ntima diandi kevena kuvo mpasi o nge wakala kikilu una wakadila kuna vata, una lusansu luna nge wasansuka y'akulu zaku. O yau e ntima diau basoba, mpasi wakituka, wakota kuna. Kiambote kiaku nsa edale we musantu. O mundele yandi e ntima diandi mpasi o yeto twakituka nga i yau muna lusansu, twakota muna lusansu lwau, o yeto twavidisa o lusansu lweto. I dina vo, oyeto tusidi wau mpasi tuna zau muna vana kikilu o lusansu lweto kuna kwa wana. Mu diambu wana kwenda kuna sikola, lusansu lwa nkaka kwenda baka, o ku nzo lusansu lwa nkaka. O mwana, yani mosi muna ntwadi, kavava kasosa kabaka nkia ndambu ina ke kwenda. Una mona i dina vo vena mpasi kikilu muna vana kikilu o lusansu lweto kuna kwa wana. Kiambote kiaku Emmanuel Luis. Yenge kiaku ingeta. Vova kwaku nsang'ame. Una kikilu ovovele mpasi avo tutadidi kikilu. O mindele avo bele kuna vata dieto dia Afrika, muna Kongo, konso kuna bena, savo oyau ke besobanga ko e mpila au ya kadilu. Ke besobanga mpila wa kadilu ko. Una kikilu kana kutu bawutukidi kwau kuna vata dieto dia Afrika, kansi ke besobanga e kadilu kiau ko, ke besobanga o lusansu lwau ko. Una ovovele kikilu, ovovele. O Manu, saki foto mavimpi kavele. Saki foto mavimpi, mavimpi, saki foto kuna Alemanha. Iveni kikilu kiambote, kiambote, batoma kalanga. Baka e video, kaya e video yayi mpasi vo e ndinga eto yenda kuna ntwala. Saki foto. Ntondele kikilu mu diambu vo nge una vava, saki foto. Una ngita vovela kikilu, savo una ovovele, wasansilwa muna luzitu ye ingana, ingana. Savo e ingana ina vo mambu kikilu, lusansu lolo lwa ingana, savo i momo ma kingangu. Avo tuvovele kingana, tuvovele kingangu. Savo luzitu ye kingangu batusansila. Savo avo e kingana, savo ofeti bakisa e kingana, savo ye kingangu kiokio twalusansila, mpasi vo tuna bakisa e kingana. Avo tukotele o wau muna kingana, tuvovele vo, longa o mwana okwenda ku makinu, kulongi mwana otukidi ku makinu ko. I kingana kiokio yeto batusansila. Longa o mwana okwenda ku makinu, kulongi mwana okwenda ku makinu ko. Avo ntomene kota o wau muna kingana kiokio o yeto twasansilwa. Yo una yeto tukalanga kuna vata, kuna vata dieto dia Mputu, kuna vata dieto, vata dia Mputu, ke dieto ko. Kuna vata dia Mputu. Savo ivovele vo, o yeto angudi, ke twina diaka ye kingangu kiokio kia kingana kieto ko, muna songa vo, wana eto vo, longa o mwana okwenda ku makinu, kulongi mwana otukidi ku makinu ko. Mu diambu vo, e kisansa osansa, muna mwanzi tukanga. Avo mwana otomene sanswa muna mwanzi, kikilu mwanzi wambote kikilu otomene sanswa, savo kana kwandi okolele kwandi, ke kwenda kikilu ke zaya kwandi, ke zaya o mambu mawonso, kansi o lusansu lweto ke vilakana mo ko, landa kikilu ke landa mo. Savo e ngiuvu ngita giuvula o wau, avo tumwene kadi tutadidi muna kingana kieto yeto twasansilwa, muna kingangu kia kingana yeto twasansilwa. Tutadidi e kingana, longa o mwana okwenda ku makinu, kulongi mwana otuka ku makinu ko. Savo wo, ovovele vo savo, o yeto angudi, ke twina diaka ye ngangu za kingana zezo batulonga ko, o ke tusadilanga diaka e kingana kiokio ko. Mu diambu vo o wana eto bena kwenda. Vingila. Kuna kwa wantu, nani ovo, masona mena ovo, kuna kwa wantu bevava babokela mpasi bavana e yuvu, masona mena ovo mavaikidi ovo. Vova kwa. Lubokela. Vova kwa. Ye lubokela, lubokela, o mpangi eto André una vava, luna mona kadi o mpangi eto André una vova kikilu, wakuba kikilu muna Kikongo, yandi una vava, si kaluvana kikilu e mputwilu za mawonso no lugiuvula, o yandi una vava kaluvana e mputwilu. Lubokela kikilu, lubokela muna numero yo ina vava, lubokela, lubokela, o mpangi eto André una vava. Vova kwa nsanga. Alo, kiambote kia keno. Kiambote, kiambote mpangi eto. Nkumbu aku nani? Mono Luvuva Munzolani. Ingeta, mana Luvuva, wenda kwa. E kiuvu kiami, nzolele zaya, e kuma ki Bakongo ku Putu ke bevovanga Kikongo ko, Mangala kaka bavovanga, ye longa kwa wana. E kuma ki fu zazi kwa mpangi zeto kwa ku Mputu? Ta. Nawe, mana Joana, yavutula vo nge kwa kuvutula. Ngeye vutula, ngeye vutula, mpangi eto André, e kuma o wana eto ke belongokanga Kikongo ko kansi Lingala kaka. Vutula e mvutu. Ntondele kuna kwa mano Luvuvamo muna kiuvu kiaku. Kiuvu kiaku kikilu kina kiuvu kia mfunu kikilu. Tufeti zaya kuvo e ndonga yawonso Akongo yana bevovanga e Lingala, muna kwa yawu awonso ndonga kuna Kongo baenda zingila, bawutukila nkaka mpe kuna, bawutukila kuna Kongo mpe, kuna mpe Akongo ankaka. Kansi tutomene zaya kuvo Akongo ke kuna kaka ko, Akongo bena kaka kuna Angola, kansi Akongo mpe bena kuna Zaire, bena mpe kuna Congo Brazzaville, bena mpe kuna Gabon, bena mpe kuna ndambu kuna Cameroun. Wau muna sungula muna vova, oyo bevovanga e Lingala, ke bazolele vova e Kikongo ko, mu diambu dia nki? Una mvovele kuvo e ndonga yingi ya Kongo, ya Angola, baenda tayila vita kuna Kongo, balongoka e Lingala. Wau vana amase meto tufeti vova kuvo bakala ye kuma, ke balonganga e ndinga Kikongo kuna kwa wana ko, mu diambu dia nki? Nsoni. Kansi vo tomene tala mpe muna yeto Akongo, tufeti zaya kuvo o nkangu wa Kongo, unu kiaki nanga tutavanga e salu kiaki, muna vatumuna e ndinga eto. Lufeti zaya kuvo ndonga Akongo ayingi bena, muna wawonso bekwenda zingilanga, landwa kaka tukwenda landilwanga mu diambu dia nki? O Nkongo kena kikilu muntu, tufeti vova, nuvava tufeti vova kikilu ko. O Nkongo ke muntu kikilu ko, tufeti vova kuvo ozolwanga mu diambu dia nki? O Nkongo muntu a ngangu. I dina vo o muntu a ngangu vo lweke vana kati kwa wantu, wonga omwesanga wantu, i dina vo landa tukwenda landwanga, tulenda vova muna Kimputu. Awe kutu feto la perquisition. Ona landa tukwenda landwanga kuna kwa wantu mu diambu dia nki? Muna ndinga eto, muna yeto Akongo, mu diambu dia nki? Tu wantu a ngangu, wonga tumwesanga, kakelenda kala muna zunga yawonso tukalanga. I dina vo mase meto muna baenda kuna Kongo ke balonga wana Kikongo ko, kwaku Mputu mpe bazolele kaka bakudilunda, ke balenda kuzola muna yani Kikongo, o Nkongo wonga kemonanga muna yani Kikongo. Kansi zakaula mpe ye nsoni muna kwenda vovi e ndinga eto Kikongo. Mu diambu vo vovele Kikongo, nga muntu tukidi kuna vata, kansi o muntu vovele Lingala, o muntu ndo amona o ntemo, kansi mama mawonso kizowa kwandi. I dina vo e ntangwa ke ilutidi ko, kansi tufeti kwiza twasala e salu kiokio mpasi tunavani e ndinga, koma awe mpe tufeti vova ko. Tufeti vana o lusansu lolo kuna kwa wana eto, mpasi e Kikongo kieto ke kividi ko. I dina vo nanga vala ngiele muna vutula mvutu kuna kwa mano Luvuvamo. Kuna kwa nsang'ame, ovova kuvo longa mwana kwenda kuna makinu, kansi kulongi mwana lwatuka muna makinu ko, i una kwandi kikilu. Tufeti vanga kikilu e salu kiokio mpasi twatunta e matu kuna kwa wana eto, baiza kuvo tu wantu twina, twayiza kwaku vata dia mindele, kansi ke tulenda soba e kadilu kieto kina kakadila ko. Mu diambu dia nki? O muntu ndiona kazeye ko kuna kaza katuka ko, vila kwandi kikilu kesinga vila. I dina vo tufeti vanga kikilu kiokio salu kikilu, twavana o lusansu lweto kwa wana eto mpasi bavutuka vana twavidila. Nanga vila fioti mvidi, kansi mvutukidi muna nzila, e nsang'ame, e mvovo kwa ngeye mina. Ntondele kikilu, ntondele, ntondele. E noma lubokela, lubokela, lubokela diaka, e noma ina vava, konso muntu ozolele vo ngiuvu kena zau kwa mpangi eto André, kabokela, o mpangi eto André una vava muna vana e mvutwilu. Savo o mpangi eto Luvuvamu Nzolani ovovele vo e kuma o wana Lingala kaka belongokanga, ke Kikongo ko. Mpangi eto André otukidi o vova kikilu, vene mvutwilu, kansi mono ndenda kudikila kaka, kudikidi vo e kadilu kieto mpe oyeto Akongo kwaku kuna Mputu, ke twina kintwadi ko, ke twina kikilu kintwadi ko yeto, savo konso muntu una kikilu ye fulu kiandi, ke twina kintwadi ko. Avo mwene kadi o wantu ya RDC bevovanga e Lingala, o wantu yoyo kintwadi bena, bena kaka yawonsono kintwadi, avo kintwadi bena, bena yo wana au, bena vova kikilu bavanga e fei, vanga mawonsono, bena vova e ndinga au Lingala, kansi oyeto ke tukalanga kintwadi ko, yeto wanana kaka tuwanananga avo muntu ofwidi, o muntu okazalele. Savo casamento, twele wanana, ke twina kintwadi ko. Avo yeto awonsono kikilu kintwadi twina, twina ye organização, twele wanana yeto kikilu yeto awonsono wantu a Kongo, avo tuwananene yo wana eto, twina vova e Kikongo, savo wantu mpe nsatu bekala zau kikilu muna vova kikilu e Kikongo. Mu diambu tumwene kikilu savo avo tuvovele Kikongo, ke Kikongo dia Angola kaka ko, twina ye RDC, Gabão, Brazzaville, konso kuna kwandi. Wantu ayingi kikilu bevovanga vo, oh, o mono kikilu nzolele longoka e Kikongo, o mono nzolele longoka, kansi oyeto ke tuwanananga ko, ke tuwanananga ko fulu kimosi, twavovanga e ndinga eto, savo wantu mpe balongokanga e ndinga eto. Savo i una kikilu, e kadilu kieto mpe yeto Akongo tufeti soba, tufeti kwizanga twakalanga kumosi, twakalanga kekele, e kadilu kieto tufeti soba kikilu. Pasho yeto ke twina kintwadi ko. I una kikilu yavova diako mambu o mpangi eto André otukidi o vova. I una kikilu twina kwenda kaka muna programa eto, una luzeye kikilu twina vava, twina muna Vana Nsanda, una luta mona nsanda, nsanda wau kunda kia mpangi eto Maria Masamba, kansi una oyandi kena vo ko, ke tulendi kumvilakana ko, twina vava, oyandi mpe una vava muna ngindu, oyandi una vava, twina kintwadi, ke tulendi vilakana ko, mpangi eto Masamba kena vo ko. O mono ngina vava Joana de Freitas, kintwadi mete mpangi ame André da Silva, mwana nzo, mwana belo, savo twina vava twavana e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. Mpangi ame André da Silva, tuvovele muna kadilu kieto, muntu uta bokela. Alô? Onangini e? Alô? Alô? Watoma nanga, vova kwaku e mai, vova kwaku. Ingeta. E nkumbu aku nani? Nela. I'm live, so reduce your volume, please. Ke tuita toma wa ko. Ke tuita toma wa ko, mpangi eto obokele kansi ke tuita toma wa ko. Alo? Kavutula. Twina wa. Amono, alo, kaka ngita bwe. Kulumbu e. Twina vava, kulumbu, twina vava, twina kuwa, nkumbu aku nani? Alo? Alo, twina wa, oyeto twina kuwa. Alo, twina kuwa. Kulumbu, kulumbu, kulumbu. Nani una ko? Twina vava. Savo o mpangi eto keta kutuwa ko, oyeto twina kunwa, kansi oyandi keta kutuwa ko. Savo nkenda ye ntantu namona kadi o wantu bena bokela, kansi twina vava, kansi oyeto twina kuwa, kansi ongeye kuta kutuwa ko. Ke ita luta ko. Savo i una kikilu tuita vovela, una tuvovele. Una vava. Alo? Ke ita luta ko. O nsinga ke ita toma luta ko. Tata, nengwa Joana, nengwa Joana. Ingeta. Tata André una ko, tata André, vava kwa. Kansi omono kita toma kunwa mpe ko, e? Kita toma kunwa ko. Yakota kwame mpe? Kota. Iwilu, iwilu. Kota. Kadi kita kubawa ko nge mani. No, oyandi iwilu keta wa, kuwa ko. Iwilu. Alo? Oyeto twina wa, kansi oyandi keta wa ko. E musantu, ntondele. Iye, musantu, ngina kugwa. Iluwilu wau, kulumbu. Ii, vova wau, vova, ngita kugwa. Ingeta musantu. Ntomene kiangalala muna mona o nsang'eto a nkento Joana. O Joana una vovo, watoma vwanda. Una toma minika malenge. Ale kuna nene mbwene mpe o musantu, ntomene kiangalala muna programa una ita diatila. E diambu dia wana, o wana tuta kutila ku mbazi, yadi vovela o mono, yadi kudikila mpe kaka e nkindu vana luta diatila o yeno, o mono mpe yakudikila kaka dimosi. Diambote kwandi, tulenda longa o wana eto kansi vo ke tuta kuba songa mpe nzila Nzambi ko, i diambu dita toma kutuvana mpasi zayingi. Kuma kadi, o malongi vana kwandi. Kansi una tukondeswa e diambu dia Nzambi, kadi diambu dia Nzambi, i diambu dimosi kaka dikwenda sobanga o ntima muntu. I diambu dia Nzambi. Sa vana tulongelanga o wana eto, tukudikila mpe diambu dia Nzambi. Akina vo tuna baka e ola ya zibula e livro zau, za landa e tarefa zau za kalasi, tubakanga mpe ola ya zibula o nkanda Nzambi, twabasonganga yo mambi, yo mambote. Edi diambote dilenda tundidika o zingu, dilenda vana o muntu e lumbu yayingi muna zingu, edi diambi dilenda nata o muntu kuna, muna nzila yambi mpe. Sa vo i diodio kaka dikudikila, kadi e programa ya mfunu, ya mfunu kibeni, sa va onso luta diata, va mbote kibeni. Sa i diodio kaka nkele diambu na kudikila, vana luta kunina e nguba, mpasi muna kintongo eto onso twabaka kina tudia. Ntondele. Yo, kwani. Yo, e musantu. Ntondele. Tutondele, oyoyo mpangi eto. Tutondele, tutondele. André Tavares, sa vo, e ndinga yoyo mono nzeyo. E ndinga yoyo mono nzeyo, mpangi eto André Tavares kuna Brasília, sa vo, ntondele kikilu, ntondele kikilu, mu diambu vo bokele, utuvovese mpe, una ovovele kikilu, twasonganga o wana eto e nzila Nzambi. Tufeti songanga kikilu nzila Nzambi, mu diambu vo nzila Nzambi, i nzila yoyo kikilu yambote, i nzila yoyo ikutuvananga e ngangu, i nzila yoyo ivanganga vo oyeto twakala, sa vo o muntu muna ntoto, avo kazeye Nzambi ko, sa vo ku muntu kwaku ko. Yina kikilu olungidi kwaku, mpangi eto André da Silva, tulonga o wana eto nzila Nzambi, nzila Nzambi yeto kwendela ba mama. Nzila Nzambi yeto kwendela ba mama. O nkunga wowo yeto twayimbilanga yakala kileke muna nzo a Nzambi. Sa vo nzila Nzambi, yina kikilu oyeto tufeti landanga, o mpangi eto André Tavares ovovele, muna nzila Nzambi. Mpangi ame da Silva, oyeto twina diata kaka, muna fulu kiaki twina, muna vana nsanda, twina vava, sa vo e ola ina kwenda, kansi oyeto twina vava, vana nsanda, tufongele kikilu vana nsanda, muna kunda kia mpangi eto Maria Masamba, yandi kena ko ko unu, sa vo kansi nsabala ita kwiza, vutuka kevutuka, sa vo ke lumoni wonga ko, ke lukendalala ko, vutuka kevutuka o mpangi eto Maria Masamba, yandi ovananga e nsangu za ndinga Kikongo vana nsanda. Oyeto twina vava o unu, ngina yo mpangi ame André da Silva. Mpangi André da Silva, o mono ngina yo ngiuvu mosi. Muna mona vo oyeto, o wantu ayingi kuna Mputu, kuna tukalanga, malongo mayingi, o wantu ayingi bevambananga. Sa vo, avo tumwene vo yeto Akongo kikilu twasompa, o wantu ayingi basompa mpe yeto Akongo, akala ayingi bevovanga vo, oh, kusompi muntu ya vata diankaka ko, ngeye ofeti sompa kikilu musi Kongo, sa vo yeto ya yeto, ndinga kumosi, sa vo muna Kikongo tudidila, muna Kikongo tusevela, muna Kikongo tuvanganga o mambu mawonsono. Kansi twina mona mpe wantu ayingi bena vo yeto ya yeto Akongo, kansi bena vambana, bena vambana. Avo tumwene kikilu o wantu, akala, akento, sa vo, bena vambana muna longo. E ngiuvu kiame kina vo, sa vo, oyeto wana Kongo, akala ya nkento. E kuma twita vambanina kikilu muna malongo, sa vo, ke twita landa diaka lusansu, o malongi za ngudi zeto, za nkaka zeto ko, una tufeti kadila kuna longo, o twina landa e lusansu lwa mindele, i yoyo yo twita kala yo mambu muna nki, muna nzo. Aweyi ofeti vovela kutuvovesa, e kuma oma e nki wantu ki bevambanenanga okwaku Mputu? Ntondele diaka nsang'ame, Joana Freitas, muna kumpana diaka o mvovo, muna kumpana mpe e kiuvu kiaki. Kansi muna tala e ola una ita kwendela, e kiuvu kiokio kiampwena kina, muna kio vutula, yavutula kio mpasi toma ko tetela kio mwanzi yasonga e ya tete dioko, yakatula o mwanzi yasonga o, donc, sa vo mpasi zina vo muna ola yisidi. Kansi bosi nteza fioti, yakala fioti yo nswalu mpasi yatoma kuzayisa kuma o wantu kwaku o tongo twakota e mfwanzi. Yuna kilo mpe vaku o tongo kwaku twakota e mfwanzi. E kinkulu kieto kutu twavilakana kio mu diambu dianki, oku Mputu kwaku tukalanga e vata dia mindele, e vata dia batata frite, kwaku kuzi kadingwanga e mbala, e mbala za kadingwa kwaku, donc, o tongo tomona va kadingwa. Muntu utabokela. Alo? Alo? Kiambote, kiambote, kiambote. Kiaku mpe. Utuvovesa, ongeye u nani, nkumbu aku? Mono i Maria Masamba. Umwene kadi mbe. Wiza, wiza, wiza muna kunda kiaku. Umwene ka, wiza muna kunda kiaku. Akwei wina? Oh, kala vovo kadi vovo kunde kio. Kala vovo. Kiese kikilu ngina kiau, mu diambu vo nge yo kotele, kiese kikilu, kiese kikilu. Utuvovesa, kia diambu una diau, watusakumuna, watuvovesa, mpangi eto Maria Masamba. Ntondele. Alo? Ntondele muna mvovo, ntondele muna mvovo. Kiambote ntete kwa nkangu awonsono uta kutulanda mu ndokola kiaki. E nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, kiambote, kiambote, kiambote kwa nkangu wa Kongo dia Ntotela awonsono. Moko kia unu kikilu kina vo moko kia kiambote, moko kia yeto Akongo, i wau una kikilu tufwete vangilanga mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo. Wau, e diambu mono mvova vo, edi, kwa yeto Akongo, e diambu dikutuvanganga e mpasi, mpasi vo e ndinga eto ka ivwatumukini ko, muna kuma kia lembi kala ye nzola. Ke tuna kikilu ye nzola ko, kadi vana vene nzola, nzola vo una vana fulu, ma mambote moneka memonekanga. Kansi yeto Akongo, ke tunina kikilu ye nzola ko, i diau dina vo tuta mwena e ndinga eto Kikongo ke ita vwatumuka ko. Diambu dianki? Kadi o yeto Akongo o tuta vanga, o tuta mokenena muna ndinga eto Kikongo, kadi o yeto Akongo ndonga tuina. Ndonga kikilu tuina vava nsi a ntangwa. Kansi, vana tuta mokenena muna ndinga eto Kikongo, ke tumonekanga ko. Ke tumonekanga ko, ke tukwiza tulanga ntu ko, ke tukwizanga vo kutu ko. Kansi, vo tumwene vo, wantu beta mokenena muna ndinga zankaka, kansi Akongo mpe ndonga kwau bekwendanga vavana. Bekwenda talanga o mambu meta vovelwa muna ndinga zankaka. I diau dina vo, e longi vana kwa yeto Akongo vo, e kingana kitewanga vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. E Kikongo i ndinga eto. E Kikongo i kieto. I dina vo tufwete vanasana o moko, mpasi vo twanata e ndinga eto Kikongo oku ntwala. I dina vo, e diadi i diambu kikilu ntomene mbokelela mpasi vo yavova e nkangu awonsono wa uvovanga e ndinga Kikongo, bewanga e ndinga Kikongo, batoma tula muna ntu miau vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ntondele, fokwele kwami. Tutondele, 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 lumwene kadi mbe. Tutondele. O yeto tuna dila vo, o mpangi, o mama eto, Maria Masamba, kena koko, kena koko, kansi kalendi yambula vana nsanda ko, feti kwiza. Savo e ndinga, ndi feti kwiza vana nsanda. Uno wa kunda, kunda. Kiese kikilu twina vo, tuwidi kikilu e ndinga aku, tuwidi kikilu malongi maku, ovovele vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Tukala yo luzolo yetu awonsono, savo, avo e buka kietu, e ndinga etu, buka kietu kia Kongo, ke kita kwenda una ntwala ko, savo o luzolo ke twina o luzolo ko. Ntondele kikilu, tutondele mpangi eto Maria Masamba, tutondele kikilu. Twina kwenda kikilu muna mfokolo kikilu, savo e ntangwa ina manisa, savo nkenda kikilu ye ntantu, savo yeto tuzolele twavova diaka, twavova diaka, kansi e ntangwa mpe ina kwenda, ina kwenda, ina kwenda. Kansi mono ngiuvu kaka ngina yau mpangi ame, José da Silva, André da Silva, André da Silva. Oyeto twina mona o wantu ayingi, Akongo yayingi, avo wele kuna Guadeloupe. Wantu ayingi bena vova vo Akongo, bena vova kikilu Akongo, bena menga ma Kongo. Wele kuna Haiti, wele kuna Guadeloupe, e ilha zozo zawonso. Aweyi tufeti vanga vo, o wana eto Akongo yawonso, na bena kuna ilha Guadeloupe, Haiti, bavutuka kuna nzo? Kitomene kulanda ko kikilu mu diambu zenga ita zenga, kansi mono yadi vova kikilu, yadi vutula kiuvu kina wangiuvwidi, o tongo tutamana batiakana o kwaku Mputu. Wau, kiuvu kio kiuvwidi kia nani, kia wana eto Akongo bekwenda kuna Guadeloupe, kitomene bakisa ko mu diambu zenga ita zenga. Men, kizeye ko, mu diambu ola kikilu nanga, nanga minutu miyaka misidi mpasi nani bamana. Kansi o tongo vo tutamana batiakana o kwaku Mputu, lekwa yiole kwandi, muna vova kikilu. O kwaku Mputu twaiza, e lekwa yawonso ikalanga, donc, nsemo-nsemo ikalange. Yawonso imonekanga kaka nsemo. Mu diambu dia nki kwaku Mputu twaiza? Twaiza vavila e zingu mpasi twakala yo luvuvamu, muna nsi zeto ke twakala ye zingu kina kia kadila ko yo luvuvamu ko, mpasi twatangisa wana e sikola, muna kadilu kieto, muna lumbu ye lumbu. Wau kwa kuma mutu na ma, wau tulwaka o kwaku Mputu, makanda mpe twasisa kwa kuna yampe betatadila kaka, o muntu, o mwana wa batwika, batuma kwaku Mputu, kaiza mpe muna mpila andi. E kidina vo abe lwaka kwaku, bavwende, bavangidi e kanda diau, kansi vena, edina i vo banku. Tutondele. I dina vo, o tongo tavana mu diambu dia nki mono feti vova, ke diambu diankaka ko, mu diambu dia nki? Mu diambu dia nzimbu. Mu diambu tutamona kikilu o tongo tutamana batiakana kwayingi kikilu kwaku Mputu, sungula kuna vata. Kuna vata mpe, o wantu mpe beta vambana kwa mu diambu mpe mana tuta zingila kwaku, kuna vata mpe mena, meta kala mpe mpila kumosi. Mu diambu dia nki? O nkento, yakala, mpila kumosi kwina. Kansi o Nzambi watuvangila o yakala, yakala, o nkento mpe, nkento. Kansi mana kikilu meta tiakesa kikilu e tongo kwaku Mputu, ke diambu diankaka ko e nsang'ame. Diambu dia nki? Dia nzimbu. Dina ntuka vovanga kuvo, e ola kina yayingi ko, mu diambu bosi nsinga lomba diaka kwa Papa Mpanzu kambokelesa mpasi twiza tuza mokena kikilu e diambu dio dita tiakanakesa kikilu e matongo meto o kwaku Mputu, diankaka nzimbu, diantete, kansi dia nzole, nanga yakuvovesa kuvo kwaku Mputu twaiza yi, o mundele otuyambidi, otuvene fulu tuta zingila, oyelele mpe, oyele mpe, oveno mpe nlongo, osasukidi, kansi feti zayanga kuvo o mundele, ntima diandi kina kuvo wana eto beza toko kwaku balongokele, bele muna sikola, babakidi ngangu mpasi o mbazi bavutuka benda kuna vata dieto mpasi benda tomesa e vata. Ke diau ko. O mundele, yandi kazolele kuvo kalutiakanesa. Mu diambu dia nki? O ngudi yo se vo fulu kimosi bena, luna yo wana, lufwete kubavana lusansu luna lwambote. Kansi vo ngudi yo se luvambanene, uzayanga mpe wana nkaka bena kebekalanga ko nani ko, ozayi mpe uvanga vo o mwana kekala diaka na kala ko. Mu diambu dia nki? O mwana kena wasingama ko, na vovanga que équilibre, équilibre nkatu. Mu diambu dia nki? Mama mawonso vo tumene mo tala, o mundele mpe vana nkati kena. Ne vovelanga muna Mputulukezo kuvo, e tongo tweto kwaku Mputu está infiltrado. Muna vanga kuvo bakotesa e mvambani vana nkati mpasi o luvuvamu ke lwakala. E mpangi ame André, kono si yazenga, ke twina diaka ye ntangwa ko, e ntangwa imanisi, kikilu imanisi, nkenda ye ntantu, kansi si twavutuka, twavovela mu kuma twa tongo kikilu, kwa yeto o kwaku kuna Europa, e kuma e tongo zayingi vambana zivambananga, kayana bekayananga, savo mambu mayingi, kwiza diaka tukwiza. Muna fokola, savo una yo wantu, una ye kima kia nsuka wavo muna vova, ozolele vana o muntu e mbote, savo vova wantu muna fokola. Muna fokola, ntondele diaka kuna kwa ngeye mpangi ame, e nsanga ame, João de Freitas, muna kumvana diaka o mvovo, muna mokena ova nsi a nsanda, muna ndinga eto ya Kikongo. Mvutudi diaka mpe e matondo kuna kwa mbuta muntu, nkuluntu Mpanzu, una koko nima, yo Manu Luvuvamu, yo musantu ame Tavares, yo tukabokelanga, yo nsanga ame Maria Masamba kuna Brasil, ye ndonga wonso bena koko nima bekutulandanga kuna Estados Unidos, kuna África, o kwaku, yeno awonso Akongo, mbote zeno, mbote mpe kuna kwa kanda diawonso. I dina vo ntondele diaka, nanga bosi diaka nsinga vutuka diaka ova nsi a nsanda mpasi twamokena muna ndinga eto ya Kikongo. Ntondele. Tutondele, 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 twina vava, vana nsanda, luwidi kadi tumokene muna ndinga eto ya Kikongo, tuvene o mambu, tumokene muna ndinga eto ya Kikongo, savo ndinga eto ya Kikongo yoyo, avo twina kwiza twamokena muna ndinga Kikongo. Ntondele kikilu wantu awonso na bakotele muna live, mpangi eto Mpanzu ntondele muna kutuvana kikilu e ntangwa yayi twakala vana nsanda twavova muna ndinga eto ya Kikongo. Ntondele kikilu, ntondele mpangi ame Luvuvamu Nzolani, ntondele, ntondele kikilu mpangi ame André Tavares, mpangi ame Maria Masamba kikilu ntondele mpasi vo oyambudi e kunda kiaku mono ngiza fonga muna kunda kiaku. Ntondele, ntondele kikilu. Yeno awonso nulwakala kiambote. Tutondele yoyo. Manu, saque foto, mbote za. Saque foto. Aquele stress, you my mother. Yenda kuna ya.